Hanya ya, sampang diri Mas Asep. Ya. Aku keliru. Rombongan calon mempelai isa upu, isa haut hawi ma iti, dan kami atas nama keluarga besar hang saat iti, kami mempersilahkan untuk calon mempelai dan keluarga isa hawi supaya tau langsung masuk ma ruangan. Waktu dan kesempatan kami persilahkan. Indonesia. Jadi kepada Bapak Ibu sekalian yang sudah memenuhi undangan keluarga besar di tempat ini, jangan sampai tidak makan. Jadi silahkan makan sesuai dengan yang sudah disediakan, yaitu di seruput. Jadi dipersilahkan kepada Bapak Ibu untuk menikmati makan siang pada hari ini. Terima kasih. Jadi kami berterima kasih ma keluarga kedua belah pihak isa haut mempercayakan aku untuk sebagai pembawa acara hang saat iti. Dan terus terang hang saat iti memang aku pertama atini pajar dan karueh puga ina atini menghadapi nyalah atini sa bujur-bujur, hanye iru pelaksanaan bujur pemenuhan hukum adat, tetapi pelaksanaan menurut agama dan keyakinan kedua belah pihak, hanye iru menurut agama Hindu Kaharingan. Jadi hang saat iti supaya takam mempergunakan waktu sabaik-baikni, hanye iru pertama, kata sambutan hanye iru teka tuan rumah sebagai wujud dasar wuah inun artini takam kaiyuh kumpul hang saat iti, die haja akan ibarat jaka neu halu habang. Baya kawan tokoh agama, khususni agama isa Kaharingan. Artini kami secara teka putut ibu mempersilakan untuk memulai sambayang basarah. Ya. Jadi kira-kira iru aja dulu teka kami. Terima kasih. Ambil alih untuk pembawa acara di dalam kegiatan basarah atau sambayang basarah menurut agama Hindu Kaharingan, khususnya adalah Desa Ampari Bura, Kecamatan Patangkep Tutui. Dan dalam hal ini, marilah kita dana sama-sama di dalam melaksanakan kegiatan basarah, majelis daerah dan majelis kelompok, baik Kapar Batu, Kotam, dan majelis teka Ampari maupun teka Awang maupun dari majelis resort teka Awang. Terima kasih. Itu adalah basir atau mengerus kuta bakaraja pada Rubi. Udi doa katamparan basarah atau pembukaan kami persilakan kepada Ibu Wayan untuk melaksanakan. Dan habis itu Kandayu, kami persilakan Desi dalam Kandayu, kami datang Amrul, tetap here telu berbagi huang Kandayu iru. Iru rangkaian kegiatan basarah isa dilaksanakan pada kita sore hari ini. Ya, terima kasih. Tuhan ini aman, terus naik, sa haut mempercayai. Nah, untuk ngisi doa basir. Baiklah, kita sama-sama mengucapkan Nami kami mapatah wamat lumi pulau patah wamat luma lumi. Yere, tika pagi, pulau lalu kong piharungan nita. Tinggal nika lanis pidudukan garuk nita. Pada saat ini, mari kita bersama-sama mencakupkan tangan kita dan menyatukan doa kita. Izin saya memimpin dengan menggunakan bahasa Indonesia. Om Swastiastu. Om Awighnamastu Namo Siddham. Om Siddhirastu Tad Astu Ya Namah Swaha. Oh Ida Sang Hyang Widhi Wasa, Ranying Hatalla, tidak banyak yang dapat kami sampaikan. Semoga Engkau berkenan melindungi, menjaga kami semua. Semoga pikiran kami bersatu di dalam hal-hal yang baik, sehingga upacara ini dapat berjalan dengan lancar dan dengan sesuai dengan harapan kami. Terima kasih Tuhan. Om Santi, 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 Om. Sahiy. Aku ngalap teka ayat 1, 2 dan 3. Penarau dalam kayu. Ineh amah, ani tata pulaksanai sa kira wan kesempatan yang bisa berbahagia. Terimalah salam panganjali umat. Om Swastiastu. Tabe salamat lingu nalatai, salam sahujud karendem malempang. Adil ka talino, bacuramin ka saruga, basengat ka Jubata. Arus, arus, arus. Terima kasih. Sloka 12. Di saat itu pula Ia berfirman bahwa sesungguhnya ia adalah hidup bersama dirinya. Ia wujud bayangan dan sinar suci Ranying Hatalla Langit yang menyatu padanya, dan sesungguhnya itu di dalam kehidupan yang disebut hambaruan. Terima kasih, demikian pembacaan kitab suci. Lanjut, hari Kandayu antar bacaan. Akan cukup rueh ayat lah. Paria inali ubung langsung lah. Ya. Iyuh kumpul, tapi harapanku pangulu itu tegas. Ketika udi pemenuhan hukum adat dipersilakan, amun hanye menurut ajaran Kristen, hanye itu ni pemberkatan nikah. Nah, kembali, ini menjadi landasan dasar. Nah, sakral isa secara agama, isa karueh secara agama. Nah, kiuni akan nasa kipilah. Nah, jadi amun secara adat ni nye arawina, iru adat lah. Tuh, amun puang hala, tahun 47 lah. Nah, artini hubungan antara seorang tompire, nah, hubungan isa sakral, nah, antara seorang artini upu anri wawei berdasarkan ketuh amirue isa huang tenga takam. Nah, maka sebab iru, huang perkawinanni tentu yang menjadi dasar supaya langgeng iru adalah keyakinan here hampi Alatala. Alatala Tuhan nguasa, Alatala ngaburiat. Kami mengakhiri anri Paramasanti. Om Santi, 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 Om Santi. Terima kasih. Sudah memberikan sebagian hasil jerih payah kami, yaitu sejumlah sumbangan dharma. Semoga sumbangan dharma tersebut boleh berguna bagi organisasi Balai Basarah yang ada. Di setiap perjalanan kehidupan kami, di setiap dharma yang akan kami lakukan, tidak pernah lepas dari sabda-sabda suci yang telah Engkau tuntun bagi kehidupan kami. Om Santi, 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 Om Santi. Takam mulai. Tiu ku tiu, lajang ku lajang. Ranying Hatalla Langit Sang Hyang Widhi Wasa telah menyertai di dalam kami melaksanakan basarah. Ini haut ari barang atini keteranganni iru haut hingka papire anrau papire bulan atini, ya atini takam iru nalanjutkan jaka iru die atini ma kawan usbah, kawan mantir, kawan pangulu, kawan atini desa atini, bulu kalaawe die solusini atini hari mapakat. Nah, nyalah iri barang mana iri atini memang haut iru natarime daya kami. Bulu takam iru atini kalaawe atini minuput atini isa atini kelanjutan siri atini ma kariwe ina, atini bulu aku ekat nyarah, bulu amun inun tujuan ketetapanni atini naan kakurangan tetei lalan takam mapakat, bapaner, bulu aku kira aku nyarah ma here mantir dulu, inun sisa sadia untuk takam atini tau bapaner hang buka ruang atini hale beri angku ina. Terima kasih, ekat aku nyarah ma pangulu dulu. Pertama aku Jadi tau pengacara bukan saat itu, tapi katehuan aku lupa itu serah. Jadi neo atas kepala tetap mau mengenal dia itu akhirnya Dami sah memang perlu kuras kiyo, hairu lebih nantara. Dan catatan bahwa aku sebagai pembawa acara hal saat ini bahwa atini aku puang budas membatasi paner menggunakan waktu semaksimal mungkin. Dan inun untuk pelaksanaan pemenuhan hukum adat ina haniru galis-galis hang andrau ina hampe malem ina. Nah, uni ke ini luput atini iru lah perkenalan, belum aku bagawi perkenalan. Atini nyalah hangka tiba inderehe. Aku na nga inderehe ina. Aken rumpo na do. Ekat pakai herni sa kona. Hau kaka. Polak na iwa inderehe dulu. Ni sa hiru hingka. Ita pengantin. Jadi ati nyalah hang tuhina, baru hingka manehe. Mula kini hau pakatan kaune. Hingka inderehe, andi amarehe. Baru takam tu. Ina dia. Jadi buat takam galis-galis dulu, aku nyerah. Ampi iru dalam artian hasil pakulih here di keluarga, balalu naan anak. Anak rueh, ina aku, amah Petai. Balalu, sehi Petai iti, ngaranni itu Petai. Bulu hanye iti, artini naan wangun bayang-bayang, artini arah kehidupan. Wangun ni biar kia ni hebu lawit ari tiba daerah awe. Seka hampe Jawa hampe lato yari wangunni puwe lait. Hi amah aku pakai itu kung sangara kimain. Ekat aku ngantuh ngaran. Hanye hila atu hi mama kami hi Sahid. Iru matueh. Jadi awat karawah kire hanye tau upaner dia. Ari atabi hi pot here iru. Bulu udi iru di samping iru naan kamina hingka hi ineh. Hi sa naan hai dong. Iya. Hai ya hingka hi ineh dulu. Hi balalu kami jajaran isin raat. Hai tai sa buahat dan rekenan hi Petai iti. Atini naan rajaki, naan patuah, naan untung ma nasa nyari ma takam, ma atini kariwe ina. Ina ku, ina ku kairu, anu pembawa acara, kami ngembali ma tawari kami rumien. Ini. Iya. Uni anggota BPD ini usah pengatungan ni orang lingkup hang RT RW, aku pada sebagai ketua lingkungan menyambut baik nama pelaksanani teka tumpuk kisah rueh, menyambut baik tiawian kami nama pelaksanani. Aku hang iti pada penuh bertanggung jawab penglepas teka acara teka awal hampe akhir. Sekian kami. Ka BPD, ngampe erang kadi ka rueh kata. Kami hang ina pada berterima kasih ma pembawa acara sa haut ngami kesempatan ma kami, bahkan pada berterima kasih ma keluarga besar sa bersukacita hang kariwe ina tau nampe rangkat itu rueh, nau perkumpulan arami heru, here merehe-merehe, hang sebagai na, kawan naika acara pemenuhan hukum adat hang Desa Ampari Bura. Sekiranya hang kesempatan ina, tau hawi ma tumpuk kami Ampari Bura ina. Jadi, selaku pemerintahan desa, pada sangat mendukung, setuju, serta bertanggung jawab atas pelaksanaan ini. Dengan pelaksanaan hingka pemenuhan hukum adat ina, sehingga kini yang melaksanakan secara agama, berarti here haut memenuhi katuluh unsur isa. Aku iru isa tau na hampe daku, kurang dan lebih aku mohon maaf, dan selanjutnya aku nyuruh ma here panege adat niru pangulu isa mantir epat. Terima kasih. Aku kadino rumah epat pulu walu kuan sangko pulu walu lato ni apa sa ubang iru, sa ni ngaran iru bila batang. Iri abang. Abang iri. Iya, dari mahal na abang iri bila sa ni iru na to. Biasa ni kan ang bila batang, biasa nantang ay tau sa ko sa uma nakaruma na to. Iya. Ya, ini na sa makanya sa nasa nasib ni dia ni. Nene. Belum pakai iwara sa makayo sa sari na, belum. Ayo, pranay. Maka aku, terima kasih. Sa nanti calon pengantin lain ataupun pengantin ko ras kampung ko ras ketujuh. Dan pihak pengantin itu, hanye pada bulu babagi mulai kada dari aku mengatur hai terima kasih pada buat kami. Ya, kita nyarah taruh komandan kami. Tinggal sini, belum bayar kan? Kamu lihat nggak? Oh, masa ingin bikin nasi lembek? Ano pa dyan? Nakabuka yung bago ulit. Are, iba kami. Are, iba kami. Are jari, takam bayar sama sekali. Lalu, inun-inun. Boleh cukup beliau. Dia itu salah satu, artinya di antara kakak, biar kira, lupa. Kalau dia, bayar. Pagka, sekarang. Abang sa ninyo. Ina supaya artini naan kerja sama. Dia kebetulan pada aku ina, puang lima tau lah menulis. Jadi awat karawah, aku laku karawah lah halwa. Hanye iru ma Bapak Bantut S.Pd., tukang tulis. Ina laku karawah, awat mamai. Jadi iru lah. Jadi terima kasih, biodata ni sika haut naan, bulu hang ina perlu naan. Yang bertanda tangan di bawah ini, penghulu adat Desa Ampari Bura, Kecamatan Patangkep Tutui, Kabupaten Barito Timur, Provinsi Kalimantan Tengah. Pada hari ini, Sabtu, tanggal 24 bulan Januari 2026, atas kesepakatan mempelai, ahli waris, usbah, saksi kedua belah pihak, melaksanakan pemenuhan hukum adat setempat, hukum adat Dayak Maanyan, yaitu anak kami, mempelai pria, nama Topei Tai, jenis kelamin laki-laki, tempat tanggal lahir, Yaping, 21 November 1999, pekerjaan TNI, status belum kawin, agama Hindu, alamat Asrama Perhubungan Kostrad, RT 4, RW 6, Cimandala, Sukaraja. Dari sika sampai mula. Makamuro. Ano, Kabete dulu, pengulu sa kades dulu. Pengulu ya. Oke. Makan ini lagi. Jari ine amah perusahaan mutang usbah kaban udi ie ba ine amah pangantin ulun rueh minri hanye iru ne u nyarah hanye iru, iru ngarak ne bukti laku karabah Pak Mantir mamandang. Silakan. Hitunglah. Ya, ya, out. Hitung, 1, 2, 3. Ya, oke, oke. Lagi. Ya, oke lah. Tahan dulu lah. Tahan, 1, 2, 3. Ada piati om, tante, 1, 2, 3. Angkat. Angkat. Oke, tahan, 1, 2, 3. Oke. Ya, serah. Ya, salaman, salaman. Salaman dulu. Ya, salaman. Dengan dokumentasi ini, salaman. Itu terus. Anak kami ini. Dokumentasi. Ano ba iklan? Manomi, 100.000. Urang iru Dedi amah Sidiria. 200. Kuliah, kau tingkat 4. Jadi, menang nipetai sapatu, meniru ren. Anak puang Poltek sang Banjarbaru. Mulai ini, alatur titip ma ineh. Takut saku yati ani padu ani. Mulai haripetai pada ani. Kami euro ren. Jadi, aku na elun ineh Roy. Jadi, gaha la sukses here Roy Kumiati. Lagi hanye pamang, nonil, hanye kusa. Nyaku ina lain here Roy. Kalau here di iru, iru, amah Roy. Sentral wa. Dinas dan yang Polres. Jadi, hadit dengan tugas. Jadi, mudah-mudahan kauni nipetai habis. Ina, akan dengan duit. Mereka kami, mereka malu. Kalau enggak, abang ni kira. Jadi, Danu Manrigi Dona itu. Arono tai. Ini kiri. Arono saya ini Rela. Udi ie kita kena ini lagi. Kalau 100.000 ya. Hanye orang kan tinggal pergi muri. Balalu empat punya 50.000. Ya, ineh anu, italibu itu. Udi ie, Yugi, anri Amah Yugi. Ini saya. Yugi, Amah Yugi, rueh rueh na. Udi ie, hi Elos. Elos yang katangkat. Iya. Hanye satu pun. Enggak, Elos tangkat, mana? Iru 100. Ribu. Elin. Andung. Hanye satu pun. Endung. Amah Endung. Hi Endung ni. Hi Amah Elin. Hi Ma Elin. Jadi, 100 pada. Balalu udi ie, hari panainu, hari ini, ngeramin, minta isa sa bunga-bunga seni. Dan palimang kahaba, latu yari, magpubeng. Terakhir ini. Kita merupak di awal. Tapi na lagi iti bakuak ngerang tapi. Bawahnya ini. Anu ya na, anu ya na. Iti tai kami global lah, kami rueh biang lah. Artini la, kami atas nama artini ineh amah naun rueh. Bulu kami ina, bulu ibara. Ibara inun, artini iti, hante, hante sukung bantu ulun, hante arti arai riang ulun. Bulu na kunu ulun iti, ada si ti selawu. Kalau maranu bulan hampe puweng burit. Ada sakala artini babai ma amau hampe puweng bakas. Jari, aheng ulun iti, bujur-bujur artini ngantuh. Ya ulun runi pakai wakat piharungan, naun maramana. 7.315.000. Duit, duit turus runi 7.165, wakat turus runi tanggal rueh jatuh. Terima kasih, haut ngami bantuan makmara, ina na pergunakan sebagaimana mestinya. Makmara hang gugurero, na nagigigil. Terima kasih banyak lah. Haut kagawan tutu mama, haut ngami ina. Nyameo here pangandrau dia masak, berganti bagi dah. Ya, ayo, terima kasih. Kumpul aku. Satu, dua, satu, dua. Belum here lagi. Andre, Andre, baju ini. Apa ibu? Ini. Oke, saudaranya masuk. Ayo. Topey, mari. Gabung. Masuk. Masuk. Ini, Andre dulu. Satu, dua. Ketuluhan, Pak. Ini bebas. Satu, dua. Kami lagi, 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 lagi. Ini satu, dua, tiga. Oh, lagi satu, dua, tiga. Ini bebas. Satu, dua, empat. Oke. Masuk, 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 masuk. Ini, masuk. Oke. Masuk, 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 ini. Ini. Ayo, Kak. Ini. Boleh, Bang. Ini. Iya, kenapa ya? Kok hilang aja? Satu, dua. Teman, rumah lepas sana. Berapa? Rumah lepas, Jun. Masa barat. Oh, beli singke. Satu. Nah. Satu, dua. Empat. Enam berarti itu. Ya. Satu, dua. Tapi, nah, dua. Udah, nah, pakai apa? Mambos dahulu. Satu, dua. Ya. Terima kasih. Satu, dua, tiga. Saling pandang. Satu, dua. Andrea, sabar. Nah, ya, harus seperti ya. Andrea. Tadi normal. Andrea. Normal, ya. Ya, tahan. Satu, dua. Nah, oke. Sip, itaho. Oke, ini namanya tuh. Main. Anyo, coy mati na awan. Oh iya, nak. Ada iya, iya, ngono mita, Andrea, tahan, tahan. Senyum. Jackpot pula sila. Oke. Iya, samita. Itu yun. Samita. Arai. Masuk, masuk. Ma amau. Ya. Satu.